Sandro, vegni chi, che devi sempre fâ o diverso, vegni chi. Sempre fâ o diverso. Beh, dì, ma o l'é un giamin. O l'é un giamin. Dòppo a gente a quello... Che è sto telefono, aspetta. Pronto? La parte.